رب العالمینس سۭتۍ یُس ژےٚ سودا چھُتھ کوٚرمُت، ایگریمنٹ چھُتھ کوٚرمُت، اعلان چھُتھ کوٚرمُت کہ آمنت باللہ، آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه، إقرار باللسان وتصديق بالقلب، آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت۔ یہِ کیا اوس؟ یہِ اوس سون عقیدٕ، یہِ اوس سون ایمان۔ مگر میانیو عزیزو، اتھ ایمانس کۭتیاہ ڈاکو متے، اتھ ایمانس کۭتیاہ حملہٕ کرن وٲلۍ متے۔ اور یہِ چھُکھ پتہ، اگر صراحتاً ونہوکھ، اگر کھولِتھ ونہوکھ، اگر ننہِ وانہٕ ونہوکھ، ایمان ترٲیِو، یِم نا گژھن ہرگز تراونہٕ خٲطرٕ تیار۔ وۄنۍ کیٛاہ کٔرِہُس؟ اکھ اکھ چیٖز چھیٖنِہُس، اکھ اکھ چیٖز چھیٖنِہُس۔ گۄڈٕ کٔرِہُن پننہِ اسلٲمی تہذیٖب نِش کٔرِہُن محروٗم، اسلٲمی کلچر نِش کٔرِہُن محروٗم، سنت مبارکہ حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نِش کٔرِہُن محروٗم۔ رفتہٕ رفتہٕ، اور پتہٕ کیٛاہ واتہِ زمان، اتھ ہسا آسہِ کوٚڑ تہِ لٲگِتھ، اتھ ہسا آسن تِم پنداو تہِ الہِ ہُنٛد۔ کورِ آسن، یِمن آسن شلوار گۄڈو ہیوٚر واریاہ۔ اگر لڑکہٕ آسہِ، أمِس آسہِ لتو تٔلۍ اور مستُک سٹایل تہِ آسہِ بالی وُڈ تہٕ ہالی وُڈ کٮ۪ن ایکٹرن ہُنٛد۔ پلو تہٕ پوشاک، یہِ اوس نوٚو، یہِ اوس ٹھیٖک، مگر جان بوجھ کے آو وننہٕ کہِ یہِ ژھٕنِو ژٔٹۍ ژٔٹۍ، کیازِ مےٚ چھُ کلچر، مےٚ چھُ تہذیٖب، مےٚ چھُ فیشن کہِ بہٕ لاگہٕ ژھیوٚنمُت لباس۔ ییٚلہِ یِم سٲری چیٖز أمِس پٮ۪ٹھ چسپاں گژھن، ییٚلہِ یِم سٲری چیٖز أمِس جوانس پٮ۪ٹھ فِٹ کرن، پتہٕ اگر اکہِ طرفہٕ یہِ کرہون، پتہٕ اگر اکہِ طرفہٕ محمد ناوُک، احمد ناوُک، غلام احمد، غلام رسول ناوُک جوان کھڑا کرہون، بیٚیہِ طرفہٕ کرہون کُنہِ غٲر اقوامُک کانٛہہ غٲر مسلم کھڑا، پتہٕ ونو کہِ أسۍ کر پہچان، سُہ دپہِ مےٚ چھنہٕ پہچانٕے گژھان، یِمو منٛز مسلمان کُس چھُ اور سِکھ کُس چھُ، یِمو منٛز مسلمان کُس چھُ اور غٲر مسلم کُس چھُ۔ ییٚلہِ نہٕ أمِس پہچان گژھِ کینٛہہ، ییٚلہِ أمِس کھنڈس ؤلِتھ فیشنہٕ کِس ناوس پٮ۪ٹھ زہر دِمو، پتہٕ واتہِ اکھ زمانہٕ، پتہٕ دٔپِوس، وۄنۍ چھُ یہِ تھمب، یتھ تھمبس چھُ کرُن پوٗجا، کیازِ یہِ چھُ آز نوٚو کلچر، یہِ چھُ آز نوٚو تہذیٖب درٛومُت۔ میانیو عزیٖزو، ٹیوٚک کرنٕے یوت گوٚو نہٕ، یہِ حض یہِ ٹیوٚک کرنٕے یوت گوٚو نہٕ اسلام نِش نٮ۪بر نیرُن کینٛہہ۔ پننیو اعمالو سۭتۍ، پننہِ کردار سۭتۍ، پننہِ عملہِ سۭتۍ، پننیو حرکاتو سۭتۍ، پننہِ جھُکاوٕ سۭتۍ تہِ چھُ انسان ایمان نِش خٲرج گژھان۔ لہذا چھُ اتھ معاملس اندر ہر مسلمانس، ہر گرٕ کِس زِٹھِس پانس سۭتۍ سۭتۍ پننہِ عیالٕچ